म्हाकी लाडली बहना का शिवराज मामा, क्याँ गया ओ थी म्हाए छोड़ी ने। अबे थाकी लाडली बहना के 1000-1000 रुपया कोण नाखेगा ओ? ओ म्हाका वीरा, ओ म्हाका मामा जी। कओ काकी, क्यों रोई रया थी? बाने, घर बाने आवाज आई री, क्यों रोई रया? म्हाका शिवराज दादा ए, सबका मामा शिवराज मामा ए, मुख्यमंत्री थी हटाई दियो। अबे म्हाके 1000 रुपया कोण नाखेगा जानती? म्हाको वीरो चली गयो म्हाए छोड़ी ने। म्हान तो वणेज वोट दियो तो के म्हाके पया नाखेगा, लेकिन वणे वणायो कोनी मुख्यमंत्री। थी रोई क्यों रया? नयो मुख्यमंत्री नाखेगा के वणियो के? कई मालूम नाखे के नी नाखे अबे। म्हाके पां वोट मांगवा आया था, तो म्हान तो वणेज देखी ने वोट दीदा। शिवराज मामा ए के म्हाके पया नाखेगा, पया नाखेगा। ने वणेज वोट दीदो म्हान तो, तो भी वणे वणायो कोनी रे। म्हाके पया कोण नाखेगा? तो काकी थी यूं बताओ के थी पया बले रोई रया के शिवराज मामा के बले रोई रया? कई बले रोई रया? अरे, मैं पया बले भी रोई रया ने शिवराज के मामा के बले भी रोई रया। कोनी, कोनी, पण म्हारे तो पया चइए, शिवराज मामा थी तो म्हारे कई काम कोनी, म्हारे तो पया नाखो खाली 1000 रुपया महीना का। म्हाए तो कियो तो के शिवराज वोट दोगा, तो थाके पया नाखेगा। वणके ऊपर इज वोट लगाया म्हाए तो फूल के ऊपर। ने म्हाके अंडे इशू कर रया अबे, हैं? पया कोण देगा म्हाए रे? अरे काकी, थी चिंता मत करो। अरे, नयो मुख्यमंत्री वण्यो नी यो मोहन यादव, वो वणी देगा, वो कर देगा सब, नाखेगा पया वो।